Vo'one ja' jbi Juana Victoria Pérez Vázquez, likemon ta Chikinibalvo' ta slumal Sots'leb, Zinacantán xkaltike. Jchanoj licenciatura en Biología sbi ta Universidad Veracruzana tey ta slumal Xalapa sbi ta Veracruz. Ay to jchan vun noxtok, ay jchan jun ali maestría, maestría en Ecología Tropical sbi tey nox ta Xalapa uke, ja' nox ta Centro de Investigaciones Tropicales sbi tey ta Universidad Veracruzana. Li vo'on xkaltik k'alal k'oxon to'oxe, ta ono'ox lek xka'i chitajin ta yolon te'etik xkaltike li' ta spat jnakotik ono'oxe. Oy mol te'etik to'ox vo'nee, ali oy mol ajte'etik, kajvetik to'ox yolon te'etik to'ox xkaltik spat jnakotike. Lavi xa une, ali lajem xa ts'eteuk, naka xa naetik oy. K'usi ja' ya'el ali k'ux xka'i ta ko'on chak le' jlom ali chlaj li te'etik i muk' xa chkich'tik ta muk' une. K'usi jtambe o ali lekilel ta xchanel vun skuenta biología xkaltike, ja' le' une li ta jk'an ta jkich'tik ta muk', ta jk'an ta jkich' ta muk' kaltik li te'etik uke. K'al laj maestría xkaltike, ech' jabile li'abtej, jtambe li'abtej ta jun asociación civil Pronatura sbi tey ta Jobel. K'usi ta jpaskotik yo' une ja' li ta jk'elkotik, ta jts'unkotik kaltik te'etik k'ustik xch'i li' ta jlumaltik, ta Jobelaltik o ta jteklumaltik k'utik xkaltike. Ja' ta jp'oleskotik xkaltik un yo' ta xich' o ts'unel ta yan osil li' no'ox ta jlumaltik xkaltike, yo' mu xch'ay o li te'etike. Noxtoke ijtambe yak'el chanvun ta universidad, ta UNICACH, ta Universidad de Ciencias y Artes de Chiapas. K'usi chkak' iluk mas yo'e ja' skuenta xkaltik k'ustik oy ta balamil, ta chonbolometik, k'u x'elan ep ta tos ali kuxlejal, k'utik x'elan oy, k'utik x'elan jelem xkaltik li k'ustik xch'i ta sba balamil k'u cha'al te'etik, chonbolometik ta ba balamile, k'u x'elan ta ich'el ta muk' xkaltik noxtok yo' mu xch'ay o xka'itike, mas k'u cha'al ali ach' ch'ielotike. Oxib chanib k'u nan jabil jtamojbe, ali jtambe kaltik sts'unel li te'etik butik xch'i li' ta jlumaltik xkaltike, mas k'u cha'al chikinib, tulanetik, ali ts'ots'op, k'ustik ono'ox xch'i kaltik li' ta jlumaltike. Ali yo' mu xch'ay o xkaltik une, yo' tey to oy o xkaltike, ma'uk ta jkich'tik ta muk' li k'usitik yan te'etik ali xch'i ta yan balamil, k'u cha'al oy xkil ta yantik balamile ja' chich'ik ta muk' li butik yan te'etik xkaltik. Oy jacaranda chalbeik k'utike, ciprés k'utike. Pero k'usi un, oy ali ep k'utik xch'i li' ta jlumaltik uk une y tsots smelol ta k'elel xkaltik uk un. K'usi jtambe spasel li chak taj jayib xa jabile ja' ali ta stsobel, ta jtsobbe sbek'tak chava'i li te'etik une k'u cha'al chochetik k'utik xkaltike. Laj jts'un tava'i une, bueno, k'al muk'tik xa ox ikil li une mu xa ox jna' k'usi ta jpas k'alal ali ep xa ox ikil li ali k'ox te'etike. Bueno, mu xa ox jna' bu ta xkak' un. K'usi ijpas une ja' ali ijpaskotik jun ali ts'unte' o k'u cha'al ta kaxlan k'op reforestación xkaltike. Ja' primero ijpaskotik li' ta Chikinibalvo' xkaltik ta 2020 k'u xka'i o 2021, ja' li primero une. Li te'etike ta xiyak'botik jve'eltik, ta xiyak'botik si', ta xiyak'botik vo'. Me ch'abal xa te'etike mu xa bu jtatik vo'. Bueno, ja' ya'el ali ta jk'an ta xa'ibeik smelol li yan jchi'iltaktik chak taj uk une ti tsots smelole. Mas tsots ta albel smelol xkaltik k'u cha'al ach' ch'ieletik, ak'o yilbeik ech'el smelol xkaltike. Yu'un vo'ne kaltik ali me'el moletike mas to'ox nan yilojbeik smelol, mas to'ox nan chich'ik ta muk', mas to'ox chk'uxubinik li balamile. Chkiltik me chavil une k'u cha'al chet'esik k'in, cha'al k'in krus k'utike. Ja' me skuenta ich'el ta muk' li balamil chava'i une. Lavi une ali mu jna'tik me chch'ay xa yilel un, pero mas xa no'ox jelem xa no'ox yilel k'u x'elan ta xkiltik li balamil cha'al vo'otike. K'u cha'al ta jlumal xkaltik vo'on li' to Chikinibalvo' sbie, le' oy smelol y tsots smelol xkaltik un. K'usi li chal li Chikinibalvo'e, ali chikinibe jun te', ja' li ko'ol la xchi'uk k'u cha'al chikin ib chkaltik li yanale, ko'ol k'u cha'al chikin ib. Bueno, Chikinibalvo' ko'ol k'u cha'al vo' ta yolon te'etik, yolon chikinibetik xkaltike. Oy to xkaltik ali tey vo' o me sat vo' un, ja' no'ox lavie muk' xa bu mas ich'bil ta muk' un. K'usi ta ya'el ta jk'an ta xkal lavi noxtok une ja' ta ich'el to ta muk' un yo' xilbeik to ech'el smelol li ach' ch'iometik k'u yu'un li nakalotike, k'u yu'un k'u x'elan sbie. Y stak' k'elel ech'el me stsob jbatik kaltike, stsob sba naklometik li' ta paraje, ta x'ich'e ta muk' to xkaltik un, stak' sts'unbel yan ste'el. Li chikinib xkaltik xkalbetik sbi le'e, ali mu'yuk ma li much'u jun yu'un le'e, ko'ol ku'untik kaltik ta komon y sk'an komol ta k'elel noxtok un. Vo'one ta jk'an to ono'ox chi'abtej o ech'el chak li'i y ta ts'akale k'usi ya'el jun o ko'one ja' ti me ali ko'ol nox kaltik chich'iotik ech'el xchi'uk vo'otik k'u cha'al te'etik xchi'uk chonbolometike. Li oy kiloj vo'on, kiloj xa xkaltik vo'one ali li bu oy krusetik, oy ch'enetik, sat vo'etik o me kuxul balamil k'utik chalbeik xkaltike. Ja' tey to mas li mol te'etike, ja' tey to ali k'ustik mas lek k'elbil to xkaltik, ja' li mu stak' pikel k'utik chalik me chava'i une. K'usi chkil cha'chibin xtok le' une ja' li xch'ay xa likel chak le' li ich'el ta muk'e. Ja' mu stak' ch'ayel le' une, ja' me tey kuxul, tey nakal li te'etik, chonbolometik ta balamile.